Bonjou tout moun, an jòdi lendi 20 févriyé 2023 la. Bondyé ka fè nou gras é nou ka di an gran mèsi. Nou ka kontinyé étid an nou a pawòl-la. Pawòl-la, adan lèson 8 la, tèm a'y sé Paré viktwa a'w. É jòdijou, tit a lèson-la sé Bénédisyon a travay-la. É nou ka ouvè an parantèz pou mèt nòmalman, é nou ka fèmé parantèz-la. Bénédisyon a travay-la nòmalman. É sa toutafè nòmal kè nou priyé Papa avan nou komansé lèson-la. Papa, mèsi pou lèson-la, nou kay palé dè travay. Poukisa travay? Èskè fò travay? Si nou ka pozé nou kèsyon-la toujou, ében, nou pé twouvé répons-la adan Bib-la. Si nou pa té tini ankò pon lidé si sa, ében, nou kay vwè sa ou ka di nou adan Bib-la. Donk, kléré nou, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Amwens kè ou sé on moun ki ka viv dè kapital ki ka rantré, oben kè ou sé on moun ki pa tini a trakasé dè sav kijan i ké viv, oben ankò kè zòt ka bénéfisyé dè aranjman finansyé kè manman é papa, ében, yo monté pou zòt, pou kè zò pa janmen travay on sèl jou a vi a zòt. É mi sa nou ka mèt pou ouvè parantèz-la, si zò li sé istwa-la a sé timoun-la ki konstaté kè lajan-la sé té sansé twouvé sé on bénédisyon, zò ka vwè kè souvantfwa sa ka fin an dram lè ou vwè sé moun-lasa twouvé yo granmoun, lè ou vwè yo twouvé yo majè. Nou ka fèmé parantèz-la. Si, apa dan tout sé sitiyasyon-la kè nou vwè la la, lè nou komansé, on jou oben lòt, fò'w travay pou gannyé lavi a'w. Adan méyè ka-la, ou ka konprann kè sé dè twouvé on pasyon ki ka asiré'w on bon rantré a lajan, dè fè on fòmasyon adan'y, dè twouvé on travay, é dè travay pandan on gran pati tan a lavi a'w. Adan lidé-la, sé sa ki méyè. Mé évidaman, sa pa ka toujou ka pasé konsa. Alòs, nou ké li Jénèz 2 vèsé 15, mé osi Éklézyas 9 vèsé 10 é 2 Tésalonisyen 3 vèsé 8 a 10, pou konprann ka sa vé di lèfèt kè, avan menm kè péché-la débaké, Adan, mé osi Èv asiréman, yo ba yo on okipasyon, on travay pou yo fè. Sa pé pétèt èspliké poukisa, kon nou vwè adan sa kè nou di o komansman, sila ki pa janmen twouvé yo adan obligasyon dè travay, ka konsidéré sitiyasyon a yo kon on malédisyon. Alòs, nou kay komansé pa Jénèz 2 vèsé 15. Létènèl fè an sòt kè nonm-la ka twouvé'y adan jaden Lédèn-la pou planté'y é pou véyé si'y. Éklézyas 9 vèsé 10 ka di nou, tou sa kè ou pé twouvé a fè, fè'y èvè fòs-la kè ou tini la. Paskè pa tini pon travay, pon lidé, pon konsyans, ni sajès adan séjou a sé mò-la, la ou ka alé. 2 Tésalonisyen 3 vèsé 8 a 10 ka di nou, é nou pa manjé gratis pen a pon moun. Okontrè, lannuit kon lajouné, krazé é adan soufrans-la, nou travay pou kè pou pon yonn adan zòt nou pa twouvé nou, nou sé an chaj. Non, a pa kè nou pa tini dwa, mé nou té vé ba zòt nou menm dapré sa kè nou ka fè, on modèl pou imité. Sé vré, lè ou vwè nou té a kaz a zòt, nou ba zòt konsèy-lasa, si on moun vé pa travay, kè i pa manjé nonplis. Évidaman, travay-lasa a pa té on pinisyon. Sé té pou byen a yo. É wi, menm adan paradi-la, menm adan latè ola ou vwè péché-la, lanmò-la é soufrans-la pa té ka ègzisté, Bondyé té sav kè sé kréyati-la té bizwen travay. Yo ba Adan okipasyon-la dè planté é dè véyé si jaden-la. Kréyatè-la té sav kè Adan pa té adoumanman si pa té tini on okipasyon. Bèlté a jaden-la té ka plen zyé a'y, mé sa pa té asé. Épi travay-la, sé bèl ògàn a kò a'y la té pé fè tibwen fizik. Si bonnè-la sé té twouvé'w ka pentiré syèl, nonm-la, adan léta a inosans a'y, i té ké dèstiné a rèsté ayen a fè. Mé sila ki kréyé nonm-la té sav kè sa sé té adan favè a'y pou kè i twouvé'y adoumanman. Tou jis kè i té kréyé'y, i té ja ba'y on travay pou i fè. Pwomès-la dè glwa-la ki pou rivé la é dékrè-la ki té ka di nonm-la kè i fo kè i travay pou gannyé pen a'y chak jou, ében, sé té dè on sèl é menm twòn-la kè i sòti. Tou sa kè nou li la, sa maké adan liv a Ellen White, Our High Calling, paj 223. Kantmenm sa, menm apré tonbé-la, lè ou vwè kè travay-la é osi tout rèstan-la, lè ou vwè travay-la twouvé'y kontaminé pa péché-la, mi sa Bondyé di Adan: Parapòt a vou, latè-la ké twouvé'y modi. Sé épi soufrans kè ou ké woté dè'y tou sa ki ké fò'w pou ou manjé toulé jou. Toulé jou a lavi a'w. Jénèz 3, vèsé 17. Bondyé modi sòl-la adan entérè a yo. Épi lidé-la kè travay-la ké pou li on biten ki ké nésésè, pi plis paskè i sé on kréyati ki tonbé. Nou bout pou jòdi-la, nou ka di Papa mèsi, nou ka rèmèsyé'y menm, nou ka priyé'y. Papa, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. Ou té sav kè fò nou travay pou nou tchenbé kò-la, pou nou santi nou byen, pou nou pa rèsté osi san fè ayen. É dépi lè ou kréyé Adan, nonm-la o travay, é pa tini pon malédisyon adan sa, sé latè-la ki vin twouvé'y modi. Ankò on fwa, mèsi pou tou sa kè nou aprann la, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.